456.6 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱛᱚ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱚ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱟᱫᱽ ᱠᱷᱟᱫᱽ ᱜᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱷᱟᱫᱽ ᱠᱷᱟᱫᱽ ᱜᱟᱱ᱾ ᱠᱚᱢᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱛᱚ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱱᱚᱛᱤ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱨ ᱢᱮᱢᱨᱟᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ᱾ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱱᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱚᱵᱚᱱᱤᱠᱟᱱᱛᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱱᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱫᱤ ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱮᱱᱥ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱟᱜ ᱯᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱤ-20 ᱡᱚᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱳᱜᱳ, ᱛᱷᱤᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱮ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱳᱜᱳ, ᱛᱷᱤᱢ ᱟᱨ ᱣᱮᱵᱥᱟᱭᱤᱴ ᱡᱮᱜᱮᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱟᱜ ᱰᱚᱜᱚᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱟᱢᱚᱜᱨᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱮ ᱮᱢᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ 1 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱚ ᱡᱤ-20 ᱜᱩᱴ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱨᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱮᱜᱮᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱢᱟᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱮᱱᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱩᱡᱳᱜᱽ ᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱟᱜ ᱯᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ 32 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ 200 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱮ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱫᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣᱜᱼᱟ ᱡᱤ-20 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱩᱲᱟᱹᱣᱱᱟ ᱡᱚᱢᱮᱞᱟᱭ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤᱭᱚ ᱥᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱤᱱᱤᱭᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱨᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱢᱚᱠᱟᱵᱤᱞᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱨᱮ ᱥᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱟᱱᱰᱟᱨ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱡᱚᱢᱮᱞᱟ ᱮᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱᱟ ᱵᱟᱦᱤᱱᱤ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨ, ᱫᱩᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱟᱹᱱ ᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱭᱟᱨ, ᱟᱫᱷᱩᱱᱤᱠᱤᱠᱚᱨᱚᱱ, ᱞᱟᱹᱜᱤᱢᱟᱱᱟᱜ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱦᱟᱞᱚᱜ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱚᱨᱚᱧᱡᱟᱢ ᱟᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱛᱢᱚᱱᱤᱨᱵᱷᱚᱨᱚᱛᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱪᱤᱱ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱦᱟᱞᱚᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱢᱟᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱶ ᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱮᱥ ᱡᱚᱭᱥᱚᱝᱠᱚᱨ ᱵᱟᱨ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱩᱥ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱥᱮᱨᱜᱮᱭ ᱞᱟᱵᱨᱚᱵ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱟᱹᱞᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟᱨᱤ, ᱮᱞᱟᱠᱟᱨᱤ ᱟᱨ ᱟᱱᱛᱚᱨᱡᱟᱛᱤᱠ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱴᱷᱟᱶ ᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱦᱚᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱰᱮᱱᱤᱥ ᱢᱟᱱᱛᱩᱨᱳᱵ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱚᱸᱭ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 4 ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱠᱚᱛᱟ ᱫᱤᱵᱚᱥ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱵᱷᱞᱟᱫᱤᱢᱤᱨ ᱯᱩᱛᱤᱱ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱢᱟᱱᱟᱜ ᱮᱱᱮᱢ ᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤᱭᱟᱜ ᱨᱩᱥ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱟᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱤᱭᱟᱹ ᱫᱨᱚᱯᱚᱫᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱮᱦᱮᱧ 2001 ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱞᱚᱨᱮᱱᱥ ᱱᱟᱭᱴᱤᱝᱜᱮᱞ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹᱭ ᱮᱢ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱢᱤᱫ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱨᱥᱤᱝ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱟᱶ ᱡᱚᱯᱚᱲ ᱯᱮᱥᱟᱫᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱱᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱱᱢᱟᱱ ᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 1973 ᱥᱟᱞᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹᱭ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱵᱟᱦᱟᱞᱤ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱠᱟᱱᱰ ᱨᱮ ᱥᱤᱵᱤᱟᱭ ᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱧᱩᱢᱟᱱᱟᱜ ᱛᱚᱫᱚᱱᱛ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷᱤ ᱫᱚᱞ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱥᱤᱴ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱦᱟᱭᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮᱱ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱚᱵᱷᱤᱡᱤᱛ ᱜᱚᱝᱜᱳᱯᱟᱫᱷᱭᱟᱭ ᱞᱟᱹᱞᱤᱥ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱤᱨᱫᱟᱹᱜᱟᱲ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟᱞᱤ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱭᱠᱳᱨᱴ ᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨᱫᱟᱨᱤ ᱛᱮ ᱥᱤᱵᱤᱟᱭ ᱥᱤᱴ ᱛᱚᱫᱚᱱᱛᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱤᱨᱫᱮᱥ ᱮ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱜᱚᱝᱜᱳᱯᱟᱫᱷᱭᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱤᱴ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱥᱚᱦᱮᱫ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱫᱞᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱᱤᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱨᱟᱭᱢᱟᱨᱤ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱯᱚᱨᱥᱚᱫᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱴᱮᱴ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ 7 ᱞᱟᱠᱷ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟᱨᱛᱷᱤ ᱫᱩᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱥᱟᱹᱛ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱥᱚᱫ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, 11 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱴᱮᱴ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱚᱠᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱵᱚᱱᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟᱨᱛᱷᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱢᱩᱠᱷᱟᱹᱱ ᱥᱟᱶ ᱥᱩᱦᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭᱳᱢᱮᱴᱨᱤᱠ ᱮᱴᱮᱱᱰᱮᱱᱥ ᱟᱣᱛᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱷᱩᱣᱟᱹ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱤ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣᱟᱜ ᱴᱮᱴ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱵᱤ ᱮᱰ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱤ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱵᱷᱟᱵᱤᱛ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱤ ᱫᱚᱞ ᱞᱤᱰᱟᱨ ᱥᱩᱵᱮᱱᱫᱩ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤ ᱪᱤᱠᱤᱛᱥᱟ ᱫᱚᱞ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱶᱟᱨ ᱢᱚᱱᱛᱨᱚᱠ ᱢᱚᱱᱥᱩᱠᱷ ᱢᱟᱱᱰᱣᱤᱭᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱤᱴᱷᱤᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ, ᱩᱛᱛᱚᱨ 24 ᱯᱚᱨᱜᱚᱱᱟ, ᱢᱩᱨᱥᱤᱫᱟᱵᱟᱫᱽ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱦᱩᱜᱽᱞᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟ 50,000 ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱶᱟᱨ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱹᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱛᱮᱫ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱫᱚᱞ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚᱣᱟᱜ ᱴᱷᱟᱲᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱟᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱪᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱷᱮᱛᱨᱚ ᱨᱮ 10% ᱨᱟᱠᱷᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱟᱛᱮᱫ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ 103 ᱟᱱᱟᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨ ᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱟᱠᱷᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱟᱹᱨᱤ ᱢᱟᱱᱫᱚᱱᱰᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱩᱲᱟᱹᱣᱱᱟ ᱟᱫᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱵᱮᱧᱪ ᱨᱟᱭ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱡᱚᱱᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱯᱚᱛᱤ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱱᱮᱥ ᱢᱟᱦᱮᱥᱣᱚᱨᱤ, ᱵᱮᱞᱟ ᱛᱨᱤᱵᱮᱫᱤ ᱟᱨ ᱡᱮ ᱵᱤ ᱯᱟᱫᱽᱨᱤᱣᱟᱞᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱫᱽᱫᱷᱟᱱᱛᱚ ᱥᱟᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱟᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱢᱚᱛᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱤᱭᱩ ᱤᱭᱩ ᱞᱚᱞᱤᱛ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 2019 ᱥᱟᱞᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱨᱮ ᱦᱚᱠ ᱦᱤᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ 103 ᱟᱱᱟᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨᱱᱟ ᱥᱚᱝᱥᱚᱫ ᱨᱮ ᱯᱟᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮ 40 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱥ ᱮᱥ ᱥᱤ ᱵᱟᱦᱟᱞᱤ ᱨᱮ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱥᱟᱶ ᱡᱚᱯᱚᱲ ᱞᱟᱹᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱢᱟᱨᱮᱱ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱯᱚᱨᱮᱥ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱚᱞᱴᱞᱮᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱡᱤᱳ ᱠᱚᱢᱯᱞᱮᱠᱥ ᱤᱰᱤ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱡᱨᱤ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱟᱲᱮ 4 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱡᱮᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱢᱟᱱᱟᱜ ᱱᱚᱛᱷᱤ ᱡᱚᱢᱟ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱰᱤ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮ ᱚᱰᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱱᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱤᱛᱟᱧᱡᱚᱞᱤ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱚᱠᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱫᱩᱨᱞᱚᱵᱷ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱤᱛᱟᱹᱨᱟᱢ ᱵᱟᱥᱠᱮ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱫᱩᱨᱞᱚᱵᱷ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱚᱠᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ? ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ, ᱞᱚᱞᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ, ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱚᱞᱚ ᱫᱤᱱ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱳᱜᱽ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱚᱞᱚ ᱫᱤᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱚᱞᱚ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱦᱤᱴ ᱥᱴᱨᱳᱠ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱦᱤᱴ ᱮᱠᱡᱚᱥᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱦᱤᱴ ᱥᱤᱝᱠᱳᱯ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟ ᱦᱤᱴ ᱠᱨᱮᱢᱯᱥ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱥ ᱟᱵᱟᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱵᱚᱱ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱥ ᱟᱵᱟᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱮᱛ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱰᱟᱭᱨᱤᱭᱟ ᱥᱮ ᱴᱟᱭᱯᱷᱚᱭᱮᱰ ᱮᱢᱟᱱ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱚ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱨᱳᱜᱽ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱠᱳᱞᱰ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱷᱳᱜ ᱢᱟᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱷᱟᱹᱴᱭᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱩᱱᱫᱚ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱤᱱᱯᱷᱞᱩᱭᱮᱱᱡᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱟᱹᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱣᱟ, ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱟᱹᱡ ᱫᱟᱜ ᱡᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱱᱩᱡ ᱠᱚ ᱡᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱟᱹᱪᱷᱤᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱠᱳᱞᱰ ᱵᱟ ᱤᱱᱯᱷᱞᱩᱭᱮᱱᱡᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱢᱳᱱᱤᱭᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱟᱯᱟᱨ ᱨᱮᱥᱯᱤᱨᱮᱴᱚᱨᱤ ᱴᱨᱟᱠᱴ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ, ᱟᱨᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱞᱳᱣᱟᱨ ᱨᱮᱥᱯᱤᱨᱮᱴᱚᱨᱤ ᱴᱨᱟᱠᱴ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱢᱳᱱᱤᱭᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱤᱱᱠᱞᱩᱰᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱪᱷᱟᱲᱟ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱨᱮᱱ ᱥᱴᱨᱳᱠ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟ ᱦᱟᱨᱴ ᱮᱴᱮᱠ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱨᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱩᱨᱜᱩᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱚᱨᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱮᱢᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱨᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱷᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱛᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜ ᱨᱩᱜᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱤᱭᱩᱨᱤᱱᱟᱨᱤ ᱴᱨᱟᱠᱴ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱮᱢᱱᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱭᱩᱨᱤᱱᱟᱨᱤ ᱴᱨᱟᱠᱴ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱨᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ, ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱨᱮᱡ ᱦᱚᱲ ᱪᱟᱥ ᱟᱵᱟᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱥ ᱟᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱲ ᱛᱚᱞ ᱥᱮ ᱠᱷᱚᱲ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱜᱮᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱤᱧ ᱜᱮᱨ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱤᱧ ᱜᱮᱨ ᱨᱩᱜᱤ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱥᱯᱟᱛᱟᱞ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱨᱩᱜᱤ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ ᱵᱟ ᱥᱠᱤᱱ ᱰᱤᱡᱤᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱟᱹᱣᱥᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱣᱥᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱮᱠᱡᱤᱢᱟ, ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱯᱷᱟᱝᱜᱟᱞ ᱰᱤᱡᱤᱡᱽ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱨᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱠᱷᱳᱜ ᱢᱟᱫᱟ ᱵᱟ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱩᱢᱮᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱳᱜ ᱢᱟᱫᱟ ᱱᱤᱢᱳᱱᱤᱭᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱮ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱡᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱪᱪᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱮ ᱛᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱹᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱜᱤᱲᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱨᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱞᱴᱟᱣ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱩᱱᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱞᱴᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱮ ᱛᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ, ᱟᱨᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱠᱟᱫ ᱛᱟᱭᱟ, ᱥᱟᱨᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱢᱟᱨᱤ ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱠᱳᱞᱰ ᱥᱮ ᱤᱱᱯᱷᱞᱩᱭᱮᱱᱡᱟ ᱥᱮ ᱱᱤᱢᱳᱱᱤᱭᱟ ᱥᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱨᱮᱥᱯᱤᱨᱮᱴᱚᱨᱤ ᱴᱨᱟᱠᱴ ᱤᱱᱯᱷᱮᱠᱥᱚᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱢᱤᱭᱩᱱᱤᱴᱤ ᱥᱮ ᱨᱳᱜᱽ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱢᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ, ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱡᱟᱞᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱟᱛᱷᱨᱩᱢ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱠᱚᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱤᱱᱯᱷᱞᱩᱭᱮᱱᱡᱟ, ᱱᱤᱢᱳᱱᱤᱭᱟ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱯᱩᱨᱩᱫᱷᱩᱞ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨ ᱛᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱛᱚᱨᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱠᱚ, ᱮᱵᱚᱝ ᱠᱟᱹᱡ ᱩᱨᱜᱩᱢ ᱜᱮᱸᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱠᱟᱠᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨᱚᱜ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ? ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨ ᱯᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟᱱᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱨᱳᱜᱽ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱤᱧ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱤᱧ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱳᱲᱳ ᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱥᱮ ᱦᱳᱲᱳ ᱠᱚ ᱜᱚᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱤᱧ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱢᱟ᱾ ᱮᱪᱷᱟᱲᱟ ᱞᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ, ᱵᱚᱨᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱯᱚᱫᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱡᱚᱴᱤᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱨᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚ ᱜᱮ ᱵᱳᱫᱷᱚᱭ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱠᱛᱚ ᱱᱟᱹᱯᱤᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱷᱟᱴ ᱠᱩᱠᱞᱤᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱚ, ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱞᱮᱨᱤᱭᱟ, ᱰᱮᱝᱜᱩ, ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱟᱨ ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱣᱟ, ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱣᱟ᱾ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱯᱨᱟᱭ 6 ᱫᱤᱱ 7 ᱫᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱞᱟᱡ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱛᱚᱨᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱵᱟᱝᱟ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱡ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱦᱟᱨᱛᱟ ᱨᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱟᱨᱟᱜ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱯᱩᱥᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱜᱽ ᱚᱢᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱯᱮᱪᱷᱟᱯ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ, ᱤᱭᱩᱨᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱟᱨᱟᱜ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱷᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱥᱚᱱᱫᱮᱦᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱧᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ 7 ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱦᱟᱥᱯᱟᱛᱟᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱵᱚᱝ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱰᱮᱝᱜᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱰᱮᱝᱜᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱠᱷᱩᱵ ᱥᱚᱛᱚᱨᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱵᱟᱲᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱨᱳᱜᱽ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱴᱤᱞ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱫᱤᱱ ᱡᱮᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ? ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱟᱹᱯᱷᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ, ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱪᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱴᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱞᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱤᱲᱤ ᱠᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱴᱟᱭᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱟᱞᱚ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱟᱹᱞᱛᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱵᱮᱥᱤ ᱫᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱮᱝᱜᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟ ᱛᱚᱸᱵᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱚᱸᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱪᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱸᱜᱮᱛᱮ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱥᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱜᱟᱪᱷᱟ ᱠᱚ ᱵᱟ ᱞᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱢᱟ ᱢᱚᱥᱟᱨᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱢᱮᱞᱮᱨᱤᱭᱟ ᱰᱮᱝᱜᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱚᱥᱟᱨᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱤᱧ ᱜᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱥᱮᱫ ᱵᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱮᱢᱚᱱ ᱡᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱵᱟ ᱯᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ ᱡᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚᱵᱷᱟᱨ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱷᱩᱞ ᱦᱟᱛᱟ ᱡᱟᱢᱟ, ᱯᱷᱩᱞ ᱯᱮᱱᱴ, ᱡᱟᱛᱮ ᱥᱤᱠᱲᱤᱡ ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱜᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱡᱮ ᱨᱳᱜᱽ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱚᱨᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱡᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱭᱳ ᱫᱩᱫᱷ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱛᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱚᱣᱟ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱳᱞᱮᱥᱴᱨᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭᱳᱣᱟᱜ ᱯᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱛᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱛᱚᱣᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱭ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱤᱢᱩᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱥᱮ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱯᱚᱠᱠᱷᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱮᱥᱚᱱᱟᱞ ᱤᱢᱩᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱳᱞᱤᱭᱳ, ᱴᱤᱭᱩᱵᱟᱨᱠᱩᱞᱳᱥᱤᱥ, ᱰᱤᱯᱛᱷᱮᱨᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱮᱯᱷᱟᱞᱟᱭᱴᱤᱥ, ᱢᱤᱡᱤᱞᱥ, ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱵ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱵᱟ ᱞᱳᱠᱟᱞ PHC ᱵᱟ ᱯᱨᱟᱭᱢᱟᱨᱤ ᱦᱮᱞᱛᱷ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱵᱚᱝ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱳᱜᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱨᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱢ ᱧᱩ᱾ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱱᱤᱭᱩᱴᱨᱤᱥᱤᱭᱟᱥ ᱰᱟᱭᱮᱴ, ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱫᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱥᱮ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱚᱭᱚᱥᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱛᱤᱞ ᱡᱮᱞ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱥᱮ ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱚᱱᱩᱡᱟᱭᱤ ᱵᱚᱨᱟᱵᱚᱨ ᱡᱟᱛᱮ ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭ ᱢᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚ, ᱵᱮᱥᱤᱨ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷᱤᱴᱤ ᱠᱚᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱨᱟᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱚᱱᱩᱡᱟᱭᱤ ᱡᱚᱢ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱨᱱᱤᱝ ᱣᱟᱠ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱛᱟᱲᱟᱢᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱞᱟᱜᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞ ᱮᱠᱥᱟᱨᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱚᱜᱼᱟ ᱮᱵᱚᱝ ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞᱚᱜ ᱠᱚ᱾ ᱮᱵᱚᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱢᱟᱭ ᱱᱟᱥᱟᱣᱮᱫ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱢᱟᱠᱚ ᱠᱷᱚᱛᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱥᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱠᱚ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱜᱮᱥᱴᱨᱟᱭᱴᱤᱥ, ᱠᱨᱚᱱᱤᱠ ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱰᱤᱡᱤᱡᱽ, ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱨᱴ ᱮᱴᱮᱠ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱨᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱥᱮᱬᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱥᱟᱥᱛᱷᱚ ᱥᱚᱪᱮᱛᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱡᱟᱨ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱩᱥᱴᱤ ᱜᱩᱱ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱷᱟᱵᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮ ᱟᱡᱟᱨ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱚᱠᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱫᱩᱨᱞᱚᱵᱷ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱛᱟᱹᱨᱟᱢ ᱵᱟᱥᱠᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱟᱡᱟᱱ 2:30 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ 3 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱟᱡᱟᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚᱞᱭᱟᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱚᱱᱤᱞ ᱵᱚᱨᱚᱱ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱟᱨ ᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ ᱞᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜᱼᱟ ᱯᱨᱚᱫᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱢᱟᱛᱨᱤᱛᱣᱟ ᱚᱵᱷᱤᱡᱟᱱ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱛᱮ ᱛᱷᱩᱛᱤ, ᱛᱷᱩᱛᱤᱭᱟᱭ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱦᱮᱢᱵᱽᱨᱚᱢ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱟᱥ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱟᱥ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱩᱨᱢᱤᱞᱟ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱨᱩ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱢᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱩ ᱥᱟᱰᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ, ᱱᱟᱪᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱩ ᱥᱟᱰᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ, ᱱᱟᱪᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ᱾ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱩ ᱥᱟᱰᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ, ᱱᱟᱪᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱨᱩ ᱥᱟᱰᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ, ᱱᱟᱪᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨᱮ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱟᱥ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱟᱥ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱩᱨᱢᱤᱞᱟ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾